Kinisou ngeni Kot ren an ngasangasen manau mi fang ngenikich. Welcome back ngeni Fifitikich Part 3. Kinisou ren pwan om fifitikich seni ewe Part 1 tori ei Part 3. Auchean nouch ei video. Iwe, right now I am heading up to Beaverton area. Yeah, heading down. Sipwene churi ei famini mi nonnom non na area ren ach sipwe chok pwan aninis ren saramen an Kot kapas fan iten ei mettoch pupunu. Pupunu, fan chommong kich chon Chuuk, iwe, sia kan pwan emwen non ei met an Kot kokkot fan iten efeiochun pupunu. Fan chommong kich chon Chuuk, sia chok fori angangen tungor. Iwe, once both side ra tipeu fengen, nge epwene nom na anuon me nein na fopun, repwene pupunu fengen. Iwe sia right away give them ar repwene nom fengen. Nge sise uti ngeni ar repwe angei ar blessings from the Lord. Kot epwe efeiochu ar na union, ika ar na come together pun epwe tik non an Kot efeiochun marriage, nge esap tik non fornication. Fornication, och mettoch Paipen mi erenikich nge sisap fori, ekka re kan date chok, go out on a date, and then ra poputa ne nom fengen, mour fengen, nge resamo angei ar efeioch me ren Kot. Iwe ina, ena ra kan eita ngeni tipisin fornication. Iwe, enamo sia kan tungor, kich chon Chuuk, sia fetan, an man side ar repwe eto me ren woman side ar repwe tungor. Iwe once a wes ena angangen tungor, na chommong famini ikenai right away ra fen mutata an nour kana ar repwene nom fengen, nge rese mwo angei ar blessing from the Lord. Ena mi tik non na tipisin fornication. Iwe, iei auchean nouch ei video ikenai, sipwe fosun pupunu. Ei mettoch fan iten marriage that we need to understand. Kich, subject ina kich chon Chuuk nge meinisin aramas. Ei mettoch that marriage, kich meinisin, we all need to understand is this. Marriage is not something that man created, you know. Marriage is not something that aramas re forata. Esap wewen ita non ekkewe fansoun nom aramas ra nom ra, you know what, it could be a really good idea is when a man and a woman come together, and we should call that marriage, and have like legal paper, a contract, stuff like that. Meinisin ekkana, marriage is not of man origin. Ewe sin aramas rese come up with the idea. Marriage is something that God created nepoputan, all the way back in the Garden of Eden ren Adam Eve. That's when marriage started. It started with Adam and Eve. Kot e wisen fori. Iwe ren na wewe, pokiten marriage is God's idea. Marriage is God's way of putting a man and a woman together. Ar repwe wor ar nefi fengen, relationship tok fengen nefiner, for as long as both shall live. Ren na wewe, we look for the Bible, we look into the Bible, ren an Kot kapas fan iten marriage, pwe epwe emweni aramas tori ikenai. Nge sisap fen neno ekis. So check this out. Pokiten marriage is of God, ika marriage och mettoch Kot e fori, e inventini, ika e forata. What is the devil doing? You see, the devil will always try to do another version of what God mi originally created. Pwe Kot i mi tufichin create things, nge Setan ese tongeni an epwe create things, pun i pwisin i emon created being. I emon mi for me mwen an ese wor Satan, ika the devil, he was Lucifer, an angel Kot epwe create-ini. So in that sense, the devil himself ese tongeni an epwe pwan create mettoch pun i pwisin i emon created being. Iwe pokiten i emon created being, ese tongeni an epwe for mettoch, ika forata mettoch. So anything that God does, mettoch meinisin Kot mi forata, iwe the devil, Satan, tries to put in his version, which is the perversion. Esap the right version, but the perversion of the right version that God intended it to be. So marriage is one of those things that God created, and the devil comes in and tries to manipulate it and change it into his version, which is the perversion or the wrong version, which is sinful and not true. For example, God created marriage pwe epwe nefinen emon mwan me emon fefin. Iwe the devil comes in with his version, which is the perversion, the wrong version, sinful way. He comes in with his version, iwe a era, fefin me fefin ir mi tongeni pupunu, mwan me mwan ir mi tongeni pupunu. Comes in with his wrong version. Emon adult fefin mi tongeni punuweni emon 11-year-old at, vice versa. Meinisin an kei version mi mwan, the devil ese tongeni an epwe pwisin create-ini och mettoch, nge a angei an Kot kan mi fen murinno, mi saram, mi pung, iwe a tries to put in his version, nge a emwen non ei a become corrupted and sinful. Iwe one of his ways, one of the ways the devil tries to angawano marriage, iwe kich chon Chuuk sia chok tungor, pwe sia chok ena tungor, iwe ra mutata an anuon me fopun repwene nom fengen, nge resamo fen angei ar efeioch me ren Kot. Kot esamo efeiochu ar repwe chufengen, ar na union. So that's one of the ways Satan a pwan tikinong non ach orenien Chuuk, ika non ach kei community Chuuk, iwe a corrupt-ini met mi fen murinno Kot mi create-ini from the beginning non ewe Garden of Eden. Pupunu epwe och mettoch mi auchea, mi sacred, mi murinno, mi saram pwe mi feito seni an Kot kokkot seni chok me nepoputan. Nge Satan pokiten i ekieki nge his ways mi better than an Kot ways, iwe a tonong and try to create his own version, nge an na version mi mwan, an na version mi tipis, an na version mi eimukich seni Kot. So in other words, kich sipwe esinna an Setan kana angangen mwakenikich mi amwanano an Kot mettoch mi pung. Sipwe esinna kana mettoch and try to go back to met mi fen pung. Amen. Praise the Lord. So right now I'm on my way to Beaverton area, in case of when ren ena address sipwe follow. Upwe no anisi ei famini ira mochen nge repwe do things right by the Lord, and they've been coming to church, they've been listening to the Word of God. I know that ir ekkana pwan ia kukkunar for almost maybe two months now at our church, and I'm very happy to help them pun they're making a really important angang ika mochen non ar ren famini, ra mochen nge repwe make things right by the Lord by learning usun pupunu, and also angei ar efeioch pun repwe nom fengen nge ra angei ar efeioch me ren Kot. Ekkana sokkun kich mi mochen sipwe anisi pokiten they, kich mi kuna netiper. They want to do things right by the Lord, and so they understand that ar nom fengen nge resamo angei ar efeioch me ren Kot as husband and wife, and that's one of the things they want to make it right by the Lord. That's called repentance, aier. That's called coming to the Lord and be right, try to be right in the sight of the Lord by following an Kot kapas. Karasin kich mi aucheani, kich mochen sipwe anisi pun pwisin netiper ren ar re mochen nge repwe fori pwe ra sinei met Kot mi pwapwaiti, met Kot mi oput, nge ra mochen nge repwe follow Jesus, ra mochen nge repwe make things right with the Lord by doing this. We're just going to go there. Ngang me pwan fitemon pwii kei